Poila wo jora ni khorang TV nai tongnai rao no phai kaham. Tini yo chini Bru ni je ISKCON dormo ong ye tongnai rao bo panda wo keha history de tini yo chini asuh sal rom ye chung being kau bai khe snung ye tongmo, being kau bai khe chung sa ye tongmo, chini ISKCON dormo ni ong ye tini yo khe Gita no Kaubru bai tuikhouh ha. Tuikhouhmo ni skang no tuikhouh ou, hing khe tini yo khe joto no sirimo panda ong ha. Abo panda khe North Tripura Kanchanpur sub division ni bsing yo Anando Bazar town hall no tini yo joto houhgra zagra kthum ye juda juda NGO ni tini YBA central committee ni tong ou brom nang John Molsoi hing khe tre tre UBS ko ni. Abo dei khe tini ISKCON dormo ni tuithe tongnai abo rao bai khe ye tini yo tre tre NGO bai khe ye tini yo bo Anando Bazar town hall wo tini yo bo Gita no chini kthar Gita boi no chini Kaubru bai khe tuikhlai ye chung soilai ye, bodei khe tini yo khe panda ni bsing yo no tini yo joto no sisrao rimo khe ye tini yo sakhouh ye khnari ha. Phai di khe chung bo video no pai ya ha ni chung nai ye nainai ra. Acha, tini yo je nrao ro bo Gita no Kaubru bai tuikhouhmo, nrao brekhe brekhe chungmungma poila wo nrao khaphang wo phai ye, nrao bo Kaubru bai khe Gita no tuikhouh phi ha, abo no sa sakhnari. Yaphang wo khe chung khe ISKCON ni mthoh wo ong ye, ISKCON ni Gita bai mata rao pore lai jao hna. Saikau rao bai, Bangla rao bai pore ou. Hing khe chung chini takhumkhu rao no bchi ri nai hing khe, janja ni kau bai pho baihkhouh ri nai nao. Are hing ye chung khaphang wo Kchu Isor Chumari Gnangthera bai khaphang wo ksa yag mba panda wo. Abo dei khe ye jati no pho no seba khemo, yagmoi rimo ong thou hing ye, chung kluh kluh khe pho soilai na hing ye, daisalai jam. Bsa rao naha la bo Kaubru tuikhouh thing yo, Kaubru bai tuikhouh thing yo, bo Gita no. Kaubru bai tuikhouh thing yo, bosi chibroi tui se na ha. Hing khe skang skang le buktui kau bai khe pore lai tong? Chung poremo khe Saikau bai pore ou, Bangla bai pore ou, Hindi bai pore ou. Taoh khe final le Kaubru bai ha na? Brekhe ma tong ha la nini, bo asuh khe kosto khe ye, taoh wo Kaubru bai khe tuikhouhmo nini khaphang wo? Bo jati no kauthai ang pho Kchu Isor Chumari Gnangthera ni kau no khnari maimo, ba pore ri maimo, bodei khe ong ba ye buskang wo pho keha kisu no le yagmoi ri maimo ong wano hing ye, sasaoh no khakchang ye no ma tong ou. Hing khe bo boi rao no je taoh wo tre tre zaga pho mondir tong ba. Hing khe pailamaimo, abo dei khe rao le nangthi le boi rao le tong de tong? Taoh le motamuti souhphaipai ha ba, pailamai ou. Bsa bsa rao khe tong khe abo rao le? Abo le chung ro taoh wo local le jaba rao khe ye phalai tong ou, ma hing khe chung buskang wo pho tre print khe nai nangnai bai ye, abo bai se chung samung wo khnanai nang bai. Hing khe tini yo bo Kaubru Gita tuikhouhmo le tini yo de poila tuikhouhmo ni sal wo? Mane taoh khe tini yo khe public joto kali je, public ni buskang wo tuikhlaimo le tini nong ha. Hing khe tini yo bo tuikhouhmo zaga khe mtui zaga wo abo sa? Bo khe Anando Bazar ni town hall se. Anando Bazar North Tripura, North Tripura town. Hing khe nini snimung le brekhe sni phi nai? Abo sa. Aini snimung khe, mmung khe Choitonyo Reang ha. Aro Anando Bazar wo no tong jao. Ang je samung yaksong sa ye, jang jang snimung ya nai. Poila wo chini takhu Choitonyo Reang. Yaksong sa bai kam nai. Ang bai khe takhu Bijoy Reang. Takhu Jibon Joy Reang, takhu Kumar Mahesh Reang, takhu Hemen Joy Reang, takhu Khatindra Reang, takhu Bijendra Reang, takhu Michael Jackson Reang, takhu Hiron Reang. Bo brang saothaimo, brang ni klomtoi, brang ni kosto khemo, brang ni yakphai yakphai se chung tini yo history yo keha tini oitihasik sal hing ye chung samai ou, chini Kaubru Gita no tini yo se chung brang ni klomtoi bai se mai khou. Khe bo ye, brang ni saka wo chung Isor Ayung klang khe ye, tre bo dei khe chini Bru ni haba kanaima, nang brouhnaima zaga rao wo brang, tre nang brouh sonai tong ye chung joto waiha ya pastor khe, brouh le bai kam le joto no kha. Chuh thai yo, chuh le ha. Akhe bole, BSF ni Ananda Bazar region ni president Devendra no khoma lawainai hamisa. Akhe Chaudhary ni thoni ye chini Kolendro takhu no risa wai rinai hamisa ria. Chini taiphu sadoi mondir ni gbangma din khruh ye president ni yama ro, president ni yama ro tei tongnai no. Akhe bole, le keha de, chini mondir secretary no, chini mama dipo thano bai rinai, double area. Bodi khe no takhu rao. Tini ni di, bethak ye kha jala kani mani di, akhe tao khe chung candle saulai ye no, chini program cheng sai rao tanai. नमः ब्रह्मणे नमः शिवाय। त्वामेवं प्रत्यक्षं ब्रह्मासि, त्वामेवं प्रत्यक्षं ब्रह्म वदिष्यामि, ऋतं वदिष्यामि, सत्यं वदिष्यामि। तन्नाम प्रत्यक्षं भवतु, अवतु मम भगवत्करम्। ओम शांति, शांति, शांति। Hachao, tao sa